Yo, hello, enena safety, enena community-langwa for the coronavirus, enikaduwa ajungwa. Enena, enikaduwa ajungwa, enikaduwa-baba, en kampa erutu tene mena ngana, kampa ena patu ya ngal kajama, tisu ya kena ma ngal kajama. Enena enikaduwa ajungwa, en kerengkene arrawa. Me mamlo ko el kajam tisu ya. Mem le ko kan ngoi me ona ma. Mem le ko kan ike ona ma, me kumar mamlo ka ket lagi ya. Aba, ike pe nam ngoi jer kan enena enikaduwa. Me mamlo ka. Anjer ka ike pe nama. Yakwujina triage-manja kabu-checkdina temperature. Kapenta pacha question-a. Ningkilikenu-murra hospital-uwa. Amutin ngulakana ama mariambia. Analimat nungku-langwa smell-a, taste-a. Na ma okom ningen question-a kabukuna green one sticker akwa kiwana akina arrow-a. Akina green one-a waiting room, right up to waiting room-a. Kemit liak puna-manja, akwa terku jenam yambiya. Kabukuna mgen orange one sticker. Akwa mask-a, kokmun mask-a akwa kiwana akina orange one-a arrow. Kama ka jagan my area. Akwa kamdarna. Kam wurrakina nurse. Kapya kana ma waiting room-uwa. Kam wurrakina nurse, kap sop jana ma akina test. Akina wala nga da precaution akina. Kembirra nurse-a, kabu-checkdinama properly. Akapa kana mora kana. If ningkilikenu-manja interstate or overseas-uwa, amurndakina hotspot-a. Akwa kilyakina-manja akina fever. O nara-manja rangeng la o nara-manja taste or smell. Kabukunama red sticker akina akwa face mask. Kok muna mgla-manja amukurra akina mask-a akwa kiwana red one arrows-a akan nga coronavirus screening room. Kuna kum jana kan man tawa. Akwa wurrakina nurse-a kamirin jana nungkuwa. Angan PPE-ma. Na ngana kwatma. Akina routine check. Akwa akina COVID test, akwa kapa kana ma, kamaran na next. Warnumamalya no unyam patama, yikabukunama-ja urmang katara mask-a, akwa yikabu-checkdinama temperature. We here to help people, warnumamalya, as a safety. Thank you for watching.